Wu ba mädhi yøw bënn. Pwøj ba møg Yëso, kipe yï omar en, dhønh bënn omar yïe. Kì bøl kenyini, ya dwa kwøb kì kwøb møg-a kwøb yi Yëso kì wänyi. Wänyi Luk. Kwan møg-a nyinge dadar 9. Ócäg wa ki rang kì kwan møg-a nyinge thønh 59. Gïti 62. Wun a yøl, buri Jwøk wu bënn, yïn a nyi Jwøk, yïn a dha men-a ácwøl yi Yëso Krïstø wë. Ya dwa kwøb kì gïjø men-a ying yï. Gïjø men-a ying yï, teg per gøn bëëd adi kì yï wiy Yëso Krïstø wë. Kwøbb-a ákääl yan ba nywag di cyäng tin ki yïn. Nyodh-a gïjø men-a áwëg yïn, gïjø men-a áying cingi. Gïjø men-a cïbi áwëg yïn kinni ógwøg yïn. Döng nget gøn bëëd adi. O teg per gøn bëëd adi. Kì kenyini, ba kinni da nyel meg yag yøw kì kenyini. Ma nyel ákyel, ácwøl Yëso kì yïn, ca bï, bï bang-a. Áyïëy kinni Yëso, yø lug, yø bï bang-i. De da gïj mø dwaddi yan mødø kinni okïdhi ya be gwøg. Orum e gwøg, oyø bï ya, ya bï ya bang-i. Gïjø men-a ákwøb en, ba kinni wiy yan, o ya kedha be kony wïya. Gïjø men-a ákwøb onyelni, ba kinni cam en, cwöd men-a cwøl yi Yëso, cwöd menani ba yïëy yï gøn. De da gï peny mø nuti ngäj gøn. Mø dwaddi ni ógwøg e mød. Keløg gïni ómø gwøg yie, ba kinni óbï be møg-a cwøl yi Yëso Krïstø wë. Lög møg-a løg yi Yëso kì kenyani. Yëso ca kwøb kinni ya, kinni wiy tyëng thøø, ge kony gen tyëng thøø. De yïn, ke kedh ka wuödø mi lägi Jwøk pwönyi ji. Nyel ákyel, Yëso ákwøb en, kinni yø lug kì bang-i ceth. Yø lug kì bang-i ni mi ka cwöl yïn. De gïj men dwaddi yï, ba kinni wiy ya kedha be ngäj tyëng gøl mød. Wiy ya kedha be ngäj tyëng gøl wøn. O ge mädh yan, o ge köbbi yan, kinni ya ácwøl yi Yëso Krïstø wë, ba kinni kedha be lugø kì bang. Bene gïj men-a ákwøb onyelni, löng-a løg Yëso, ba kinni bong dhanhø me cingi nyi cïbe ki kwër, ka e cøg ki pur, ka nenni ngäjø gøn. Dhanhø menani. Dhanhø men-a cingi cïbe kwër, o cingi da kwër, o nu nenni ngäjø gøn. I dhanhø menani, gwøg lägi Jwøk ba cuggi ki gwøg a yie. Gïjø men-a ayi gø ca kwøb ya kenyini, ba nyel-a ying, nyel-a kwöngi kwøb. Nyelni, ba kinni, e wïyi gøn dwaddi kedh ba kony wïyi gøn mød. O løg wïyi gøn o rumø ki kony yï gøn, o be men-a cwøl yi Jwøk. Da jaldwøng me ba bishop kì Catholic. Ákööb ki yöö men-a cwøl yi jwøk. Ba kinni en, dwa gwøg e ba bun. O wïyi gøn, ba jal yath. O wïyi gøn köbbe kinni wïyø, ya dwa gwøg yi ya ba bun. Wïyi gøn ábany, kinni kwøb møgani, ge ba dwaddi yan lïngø yï. Kwøb møgani, ge ba banyø yïa. Kipe kinni, yïn a dwaddi yan, o jamm-a møg, ge o lagin. Jalni keny-a ábany en. Ama bëëde ngänyi wøw kinni dhanhø meni wø ka bun kì Catholic bi nyøm. Gïn-a áköbbi nya wäd gøn, keny-a løøg gøn, kwøbbi wïyi gøn. Gïn-a áköbbi wïyi gøn ba kinni wïyø, kwøbbi álïng yan. Yø bëëd ceth. De wiy yï nen yan. Keløg yï yum óthøø, yø kedh. Be gwøg. O ya gwøg yi ba bun. Jaldwøng menani, keny-a álïnge enøw, kinni wäd gø menani. O kööb kömi pär ki møg. Ba kinni jalni wäd gøn ácyed en. Kinni yïn yï ba jal yath. Yïn nen yan kinni ya thøw, o yï kedh. Gïj men nuti ba kinni kedh dhwödh. Kedhe kun dwaddi yïn kedh en. Nyelni ákedh ka kedhø ørgwed mi tyëng-a nyig gwøg ge ba bun. Ba bishop dicängtïn. Menani ba cwöd men-a cwøl yi jwøk. Gïjø men-a ábï yij pyëw gøn. Áyod en kì yij pyëw gøn kinni ba cwøl. Da gïn mø dwaddi kïdhi ba gwøg yie. Yëso kì kenyani, ácwöd. Keny-a ácwöd en, nyelni, nyel-a cwøl en, nyelni kän ki kwøb møg. Ba kinni en dwaddi døøg. Áyïëy ki cwöd men-a cwöd yi Yëso. De da gïj mø däädø kì yij gøl gen. Wïyi gøn ba jal dwøng. Wïyi gøn, nen en kinni wïyi gøn ácäng ki thøø. De kipe kinni wïyi gø ki thøø, o en tø. Gïn-a kwøb en ba kinni wïya kedha, o wïya nen yan. Gïti kenyø, o thøw en. Kenyø wun wïya thøø, ka ákony yan. Kì bøli kenyani, yø bï bängi, yø bï be gwøg, ki gïj men dwaddi yïn, kinni o gwøg yan. Yëso, á ngø wang-a kwøb mø a kømm, a wang-a løgi mi Yëso, a kwøb-a kinni wiy tyëng thøø, kony gen tyëng thøø. Ba ngø, a ci wang yi Yëso kì kenyani ki kwøb møgani. Yëso, gïjø men-a a kømmi kenyani a köbbi kinni, da al mauta yadfununa mautahum. Wa amma anta fa adhhab wa nadi bi malakut Allah. Wiy tyëng thøø, kony gen tyëng thøø. De yïn, kedhi, ba källi wööd mi lägi jwøk. Kì wangani, wang-a kwøb møg-a Yëso, ba kinni Yëso ábëëde ba banyø e jur gen. Yëso ábëëde ba banyø e jur møg gen. Ji me ngenyø kì jur gen, Yëso bany gen. O Yëso, en a ba jwøk nen, en a nyi nëngi dhal ki nënathe. O en a nen-a bany. Gïn-a kwøbbe kenyani, ba kinni ji møg gïn-a kwøbbe nya nyelni, nyel-a yede wïyi gø en. Wïy gø menani ba kinni wïy yan óyiey gen. O tyëng gulun yan óyiey gen. De tyëng gulun ki wïy ge ba ji me thøø. Acang ge oneno. Ge ba ji me óum thøø. Kipe kinni bong nywag kì kama ki gen. Gïjø men pwönyi yïn, tege gïj men-a, tege gwøg men-a ámëggi yïn, tege bër gwøg men-a ámëggi yïn yi Yëso Krïstø wë. Gwøg men-a ámëggi yïn, ámëggi yïn yi Yëso, ba gwøg me nëngi ji ki nënathe. Ji ca bëëde kömi piny ceth, e ge ba ji me lejji jwøk. O gen gø bëëd e yïge da nënathe. Gwøg mi menani, ba gwøg mø dwøng, gwøng a cøl yi jwøk, kinni ogwøg yïn. Ba gwøg me bër gø teg. O yï dwa rumo kì ri køn. Kinni gïjø men-a ámëggi yïn. Gïjø menani, gïjø men-a ácïb cingi ogwøg yïn. Ba gïj me bër gø teg car ki me dwøng. Yï käl-a nen, yï käl-a nen nënathe. Ámëggi yïn kinni okäl yïn, omëggi ji. O ji møg-a kïdhi yïn be käl wun, a käl yïn, a muji wud menani. Ba ji møgani ge ba ji me thøø kì yij wëy. Wäthi kun di gen. Yïëy wud men-a ákäl yïn yi gen. Wiy yi gen. O nying gen gwed e yi wänyi nënathe. Gwøg men-a ágwøg yïn. Gwøg-a ágwøg yïn. Wiy yi dhanhø men-a áyïëy ki wud menani. Wiy yi Jwøk ngan-a áör yïn. Ba kinni nganani ci e ka nen, ci e ka nen ki nënathe. O nying gøn ceg-a gwed kì yij wänyi me nënathe. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi kinni gwøg mi ba gwøg me bër gø teg. O yï rumo kì ri køn. Gwøg menani bër gø teg. O yï göög kì ri køn. O yï lugø kì bang Yëso Krïstø wë. Nyanyel, keløg kwøb men bene nyanyel ni okäl yïn dicängtïn. Gïn-a ágwøg nyanyel. Da ji men-a ódhi cyäng, ge köbbi ni kinni gwøg Jwøk ógwøg gen keløg orumø ki nyøm, keløg orumø ki nywøm. Ji møg-a árumø ki nyøm, árumø ki nywøm, gïjø men-a rømmi gen kinni gwøg Jwøk ógwøg gen. Ba kinni nywøl møgani keløg óumø kunø, ka ge ódøng, ka ge ócub kömi tyel gen. Ba kinni kì bøli kenyani, gwøg Jwøk ógwøg gen. Ji møg, ba jamm-a jaad gen. Ba kinni keløg gïj men-a óumø yod yie, gwøg Jwøk ógwøg gen. Gwøg Jwøk áwiy, kinni keny-a óum gïj men-a ki gwøg yie, o gwøg Jwøk óluny gwøg yi cän. Gïjø menani en a gwøg nyalani. Aköbber kinni ya óbï be gwøgi, de wiy wiya thøw mød, ume kunyø ya. Kipe kinni kì yï tyëng Yehud, keløg ówäd wiy gø thøw, wen tøg ba yär. Nyanyalani ka köbben kinni wiy wiy gøn, wiy wiy gø thøw mødø gø kuny en, o be bang wud men-a be cwøl yi Jwøk. Ba kinni ka óum wiy ki thøw, bene bøl kany-a nyi päng jammì yi nywøl. Meni wøng kinni nyanyalani dwaddi kinni o yïddi ki kwï jammì thyew, yïddi jammì mø nun me kønni pyëw gøn. Møg-a keny-a løg wiy gø thøw, ma wiy gø ba jal kär. O kär ni, o yïdhe ki buud mi gø me kwany en. Kipe kinni ko tuon e nyi men, ke yïdhi kär meni. Bene a köggon a Yëso kinni, wiy ya kedha be kony wiya mød, wiy ya kedha, o ya bëëda, o ya nenna kenyo gïdhi wiya ómëë thøø, o ya bï be gwøgi. Nyanyalni ka köbbi enø, gïjø men-a böggi en ba áyïar. Ba áyïar, óböggi áyïar. De Yëso ca köbbi kinni wiyi gïdhanan, wiyi ba dha mum thøø. O ji møg-a nud e gulu nan, ge ba ji mum thøø. De yïn, wuöd men-a ying ya en ba wuöd mi nen, me nengi tyëng thøø ki nen kedi, ayøle nënathe. Bene gwøg mi ngan-a áyïëy, ya ca yï köbbi, yïn a nyimya, yïn a ómya, men-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë. Wuöd men-a mëggi yïn ba wuöd me nengi dhanhø ki nënathe. Me tïngi ji mal kì yij thøø. Ji nud me thøø, rum gen um thøø. Ji nud me nen gen um thøø. Ji nud me pëth gen um thøø. Ji nud me wun gen um thøø. Wuöd men-a mëggi yïn Yëso ba wuöd mi nen. Wuöd mi nen. Tyëng gul bënn møg-a óyïëy ki Yëso Krïstø wë, wuöd men-a ying yï bene wuöd menani, en oneng gen ki nënathe. O menani bene tegø per gïn-a nudd-a óyïëy. Tegø per gïj men-a nudd-a óyïëy dicängtïn. Ji me gïr, wa nyi kwäj ki bër gen. O ji me gïr, kuj wøw, ki gïjø men-a wøng e kwäj mie. Wa tyëng-a nyi kwäj, yie, da yïëdh-a yøw me göögwa. Kì bøli kej meg, wa nyi bëëde wa nyi na alafter, møg-a áör kej liny, ka cing gen kïdhi ki nywøl mac ki mäj. Ka wädhi kì kunani, ka ngat-a männ yod gen. Ba kinni, gïjø men-a köbbi gen. Ba kinni, twäjjø men-a mëggi gen, ngat-a männ ci a gøj gen. Ngat-a männ ci a cyäd gen. Kì bøli kenyani, jang ge men-a wïj ge ngäj gøn. Kwøbb-a jang menani, en a lïng gen. Ge ko kööbø kinni, ngat-a männ a cyäng, ngat-a männ en, ngat-a männ en. De gïj men-a ámu köbbi yï, ámu köbbi gen. Ba kinni ngat-a männ, ba ngan-a ni, ka yod en, ko wiy wun. Kì bøli kenyani, ka yod gøn. Ba kinni, ci a cyäd gen, keløg olwäng ki cyäd. Cigg-a läny gen, keløg olwäng ki läny. Kì bøli kenyani, ba tegø men-a mëggi gen, tegø men-a yij gø nyi göög gen. Wa atyëng-a áyïëy. Da tegø ma mëgg wa yi Yëso Krïstø wë. Tegø menani, ka nëng wa, ki jammì me ber ki kwäjji wa. Keløg yod wa kinni gïjø men-a ákääl en. Ba ngan-a männ a göög. Wa ba ji kwäjji jwøk kì bøli kenyani. Menani kì bøli kenyani, pathi kwäjji jwøk. Kì bøli kenyani ba kinni yï ca nyäg ki wëy menani. Kì ri nyingi Yëso. Yï ca nyäg ki wëyni, wëyni ge ca kedh. Ge ca lïng ki kwøbbi. O keløg ge budd-a yöö mi nganani. Ge budd-a yöö mi jalani. Ge ca dhwödh. Kì bøli kenyani. Menani ba gïjø me kujø e ji me gïr. Ya dwa yï köbbi kinni da kwäjji jwøk, o da nyäg liny. Da kwäjji jwøk, o da nyäg liny. Ji møg-a áör kej liny. Ka thum nywøl mac. Kì bøli kenyani, ge ca gø ji jang gen, kinni pïdh wøn, ki nywøl mac, me ngeny. Pïdh wøn, ki da gïï piny me dwaddi wøn. Kipe kinni oliny tyam wøn, kipe kinni ótyam wøn. Wa, kì bøli keny meg, da bøli keny dwaddi kinni owa, wa kwäjji wa, wa cuddi wa, kì yïëy. O da bøli keny meg, me dwaddi kinni oliny nyag wa, a wa, kì bøli kenyani. Tegø men-a mëgg wa. Tegø men-a mëgg wa, en kì bøli kenyani a dwaddi nyodhø yi yïëy. Yëso ákööbø kinni wun e nyan ki teg me nyøn wun thöli ki yïth, ki tegø mi ngat-a männ bënn gøn. Kì kenyani, da tegø me muj me nyøn thöli ki yïth, ki tegø mi ngat-a männ bënn. Kì bang-a menani, yï ngan-a kwäj, yï ngan-a kwäj. Yï da tegø ma mëgg yïn. Tegani, kì bøli kenyani, tegani, en a dwaddi nyodhø. Keløg ánäg-a ngäj yïn, kinni men ba ánäg-a kööb en. Kì bøli kenyani, ánäg menani, ko nen yïn, ko ywør yïn. Yï ko nen yi gøn, yï ko rumeri yi gøn. Bøli kenyani, ba bøli keny-a nyag liny yi yïn. Bøli kenyani, ba bøli keny-a cyedi. Bøli kenyani, ba bøli keny-a cung gwøøg gøn. Keløg á ngijø yïn kinni men ba ánäg-a gøggi en. Gïjø men, bëëd gø teg kinni óyod yïn. Bëëd gø teg kinni óyod yïn. Kì bang menani en a bëëd kinni nywäg. Ki bëëd nywäg ki ka ákyel. Wa a nyigi jwøk ba gïjø me bëëd gø teg. Kipe kinni keløg ra dhanhø me da gïjø me dhääri. Ótyamø yi wëy kì tung meg. Ka bëën en keny-a da nyigi jwøk møg-a ngäny wøw. Kinni da liny me nyag gen. Kì bøli kenyani, dhanhø menani ka kääl gø gïjø mi gøn. Men-a dhøli yi en. Gïjø men-a cung kì bøli gøn. Gïjø men-a döddi wïj gøn. Kì bøli kenyani, tegø men-a mëggi jini. Kì yïëy mi gen a ma yïëy kire. Yïdh gø ngeny. Kì bøli kenyani. Dhanhø menani. Liny ni ca nyag gen. Ka wëy møgani ca kedhø. Kì yi keny-a göggi gen. Kì bøli kenyani. Ca kän ki med pyëw kì yï. Menani ba gïj me per gø teg dwa yodø yï. Tung ákyel ba tung mi kwäj. Tung mi kwäj. Ócuggi bëëd kinni yïn, yï kwäj. O gïj menani, adhäl, ba gïj mär e wil en. Ka nywag kwäj menani ki onyi myëw ko myëw. Yï cwøl-a liny meg, o yï cwøl-a tegø meg, me bï kömi tegø men-a nudd yï. Yï cwøl-a cwäg meg, me bï kömi kwan-a ca ngeny. Kì bang menani, yïëy mi ka árëbbe ki yïëy mi nyimyëw møg-a áköbbi yi en. Yïëy mi wun ka árëbbe gen. Gïnani, keløg ba gïj me ce cwølø kì yij Jwøk, wu kwäj wu ba bï kyel. Keløg yïëy mi en a ba göög, da yïëy mi ji ábïj. Møg-a árëbbu ka kyel. Yïëy mi ji ábïj menani, Jwøk ca álïdhi kömi yïëy menani. Kipe kinni, i kwäjji tyëng-a yïëy, kwäjji tyëng-a yïëy, i yïëy da teg. Kwäjji mi tyëng-a yïëy. I yïëy da teg me yiel dhanhø. Ka áköbbi kinni kwäjji mi tyëng-a yïëy. Yëso kì yij pwönyi mi gøn, a ca áköbbi kinni, käng-a ábëë wun wun kwäj, wu dwaddi yïëy kinni gïj menani ba men-a ómëggi wun. Kì bang menani wu cuggi kwäj cyee. Kwäjji, kì kenyani ka áköbbi Yëso, kwäjji ba twöj ki yïëy gïï piny møti kinni gïj menani ba me yod yïn. Gïj menani ba me yod yïn. Kì bang menani ócuggi bëëd kinni da pyërø kì yïí. Ya ca yï köbbi ócuggi bëëd kinni da pyërø kì yïí. De nywäg men-a nywagi ki nyimïw, yïëy mi kà rëbbi gen ki yïëy mi nyimïw møg. En a kääl yiel. Gïjø men-a dwaddi kinni óyiel. Gïj me per gø teg. Yëso kì kenyani, ba kinni ca kyëd, kinni gwøga ko wïyi piny, gwøga ko bwøn yïn, gwøga ko gäy yïn. Bene gïn-a ákyel Yëso áköbbi nyelani, ba kinni, tyëng gulun møg-a kømmi yi en. Ya dwaddi yï köbbi kì daggi piny mø kuj yïn. Tyëng gulun møg-a kømmi yi en, ge ba ji me thøø. Ge thøø yi wëy. Ge ba ji me thøø kì yij wëy. Ji møg-a bëëdø ki yïn anan, keløg Yëso tøgø kì yij bëëd gen, ge ba ji me thøø kì yij wëy. O keløg yïn óyïëy ki Yëso thyeu kì yij bëëdi, ni ócwöle yij bëëdi. Ba kinni yï ba dhanhø me thøø thyeu. Cyäng óthøw yïn, cyäng óthøw yïn, tyëng gulun møg-a bëëd wen an, a Yëso tøgø kì bëëd gen, gen kì yïn en Yëso ge ba tyëng thøø. O yïn ba ngäd thøø. Kì bang menani kì cyängani yï ókuny-a gen. En a kømmi Yëso kinni wiy tyëng thøø kunyi gen tyëng thøø. Da' al-mawta yadfinuna mawtahum. Wa amma anta fadhhab wa nadi bi malakut Allah. Bëëd adi e mø kømmi Yëso keny. Teg wuod men-a megin ba wuod me ka yiel ji. Ba wuod me yiel ji. Ryeew gen ba nyal-a ying cen. Nyal-a kööbø kinni Yëso, gwøg mi ógwøg yan, ya ólug, ya óbï bangí. De wiy ya kedh be kwøbbi tyëng gøla mødi. Wiy ya kedh be mädhi tyëng gøla mødi. Tyëng gøl wøn, ge dwa mädhø yï ábëën. O ge dwa köbbi yï ábëën. Ge dwa ngäjji yï ábëën kinni ya cwøl yi Jwøk. O ge yïëy gen. Keny-a ómï ge yïëy ya bï ácïa. Nyal ni dwaddi tyëng gøl ge óyïëy ge mød kinni en ócuggi kedh. Dwaddi o kinni en tyëng gøl gen yïëy gen. En a köbbi yï tïni. Kinni nyal-a ágöggi ba ókwër. Wiy gøn kipe óyïëy. Ba kwøbb-a tïn. Yïn gwøg Jwøk wiy pyëj yan. Abøl keny ngø, anen yïn, adøøj kì yïí, kinni gwøg Jwøk gwøg yïn. Jwøk myëddi ki göggi yïí yi wen, keny-a ómï ge nywøl. Onywøli ge døng. Onywøli ge nywøm. O yï döng ki cingi yï kedi. Bene bøl keny-a ni, en a okedh yïn be nywødh wun jwøk. Bene bøl keny-a røm yïn kinni en adøøj, kinni yï pwönyi ki wun jwøk. A bøl keny-a árøm yïn, adøøjø yïí kipe kinni wun jwøk pwönyi ji. Ba bøl keny ngø? Ba bøl keny-a óyïddi jammì bënn. O cingi bëëd áthij, o bëëd bong gïn jaad yïn. Kì bøl keny-a ni, o jwøk ólung yï göggi. Jwøk ógöggi yïn, keny-a ómï ógwed, keny-a ótye gwed yi bënn gøn. Ka yïëdh ki diktora. Bene bøl keny-a ómï ogögg jwøk yïn. Yëso gwøg gøn ógöggi yi wen. Gwøg gøn ógöggi yi wen. Wänyi lïng ki kwøbb-a kømmi kì yij wänyi mi jammì. Kinni yi göggi jwøgi. Kang-a bëëd yïn ódï ba nyal wøb. Kang-a bëëd dëri nu teg. Yi göggi jwøgi kì bøl keny-a ni. Yïn di cyängtïn, kì yij döng men di yïn en. Kì yij döng men di yïn, di cyängtïn. Nen yïn kinni bøl keny-a ni rum. Bøl keny-a ákømmi wen kinni jwøk-a göggi kej gøn. Árum. Jwøk-a göggi wen. Gwøgi göggi wen. Nyelni, gïn-a áköbben kinni ba dyër, kwøbb-a cwøl ya yïn kinni ya bï be gwøgi. Kwøb ni ba yïëy yïa gïn-a ba nyan. De da gïj me dwaddi gwøg yïa mød. Wiy ya kedh-a be gwøg gïni mød. Wiy ya kedh-a otyëng gøl wøn ge ngäjan. Wiy ya kedh-a otyëng gøl wøn ge mädhi aben. Wiy ya kedh-a otyëng gøl ge köbbi yan. Kinni yan da gïj me dwaddi kì be gwøg. Ya cwøl yi jwøk. Gwøg jwøk ógwøg yïn keny-a óyïëy jal gølli. Gwøg jwøk ógwøg yïn keny-a óyïëy cyëgi. Gwøg jwøk óyïëy yïn. Keny-a ómi nywøl. Keny-a ómi gwed. Gwøg jwøk men-a ácöl gø yïn kinni ógwøg yïn. Ógwøg yi wen. Gwøngni ógwøg yïn yi wen. Nyelni, ki nyel-a tïn ba kinni wïy gøn en a dwaddi kì be konyø mød. O wen, keløg okääl yïn, kì yï tyëng Yahud. Dhanhø ka árum wïy gø ki thøø. Ba kinni ca cïb piny. Oneni nyi men. Oneni kal keløg ba nyal dwøng. Kal cigg-a kwany en. Men gïn-a nud. Ki kenyani. Ba kinni wïy kì óme thøø mød. Wiy ke be konyø wïy kì mød. Wiy ke be konyø wïy kì mød. O keløg wïy kì rum ki thøø, o be gwøg gwøg jwøk. Jwøk gøn göggi gen, kì bang ka ómi tyëng gøl gen ki thøø. Ámen-a áneni yïn, kinni keny-a ómi thøø, o jwøk göggi. Nyelani, rumø wïy gøn. Ba kinni wïy kì wïy me thøø mød. Wiy wïy gøn rumø thøø mød. Wen kedh. Kedh be gwøg gwøg jwøk. Ámen-a áneni yïn kinni thøw. O yï ke be gwøg gwøg jwøk. Ámen-a áneni yïn kinni thøw. Kwøbb-a ákømmi ya tïni mi abon. Abon gïn-a áköbbi wïy gøn kinni yïn a yøl wïya. Ama yï kyëd kinni yï bäny. Ya gø kedh, ya gø ge ba abon. Yï ónen yan, gïti keny-a óthøw yïn. Keny-a ómi thøø yø kedh. Jalni bäny. Jalni köög kinni yï ba jal yag. Men a yïn alem ya thøø keny. Jalni ba jwøøg-a bäny ki thøø. Kwøb møg-a yï cän, ba kinni Yëso köög kinni, e bong-a dhanhø meny-a cïb keny, cing gøn ki kwee ka e ceg ki pur, ka nenni ngäj gøn. E dhanhø meni ni, e ba cuggi bëëd døøj. Kipe kinni ógwøg gøn. Gwøg gen. Gwøg jwøk men-a gwøg yïn an. Gwøg yi ka bï óbëën gøn. Walà da gïj men-a nenni yi ngäji. Á ngø ya ngäji kun ca? Á ngø nenni yi ngäji? Gwøg yi men, gwøg jwøk men-a ácöl gø yïn an. Ba bï óbëën ngi yï gøn. Walà gïj meg, men-a nenni yi ngäji. Yëso köög kinni, laysa ahad yada' yadahu 'ala al-mihrath wa yanzur ila al-wara' yasluh li malakut Allah. Bong dhanhø, yan a nywäg ki yïn en. Ya cwøl yi Jwøk. O ya yïëy kinni ya cwøl en. Da jammì ma gwøny-a piny. Jammì møgani ge gwøny-a piny kì yïëy, men-a yïëy cwöd mi køn. Ki yun-a yode tegø ber gïn-a ácwøl yan. Ya cwøl. Kinni o ya kääl-a wuödø me nëngi ji ki nenathe. Ngan-a óyïëy ki Jwøk kì cinge. Ba kinni wäny kì lägi Jwøk. I wäny ceg-a yieb yi wïye. Wäny ni yieb en. O nying ngan ni gwed yij wäny ni. O cyäng ni. Yi o yi läg. Wëy wöd bënn pëthi gen cämin. Kipe kinni e ngan-a áyïëy ki en kì cinge. Yïn ki yan, ngan-a óyïëy Yëso Krïstø wë kì cinge, da jamm-a yøw me cub me bër ki tegi. Ba kinni dhanhø menani nying gøn ceg-a ágwed ki wänyi me nenathe. Men ba gïj men-a ying mal. Gïjø men ba ryew gen, ba kinni dhanhø menani ceg-a áödø ki wëy wödø men-a kori. Ceg-a áöd ki wëy wöd men-a kori. Møg-a wëy wöd-a áöd me kori. Ka øny dhanhø ba jagø kì yij pödh. Cyäng-a rønyi. Da ji men-a me kori. Ji møgani, gïjø men-a ying cing gen, ba mäj. O ge ngänyi wøw, kinni jal-a kor gen, nget-a männi mi gøn, ba dhanhø yïn. Dhanhø men-a áyïëy ki Yëso kì cingi. Kì bøli kenyani, cyäng-a áyïëy gø Yëso. Nyi ca ágwøg-a nget-a männi mi ánäg. Kì bøli kenyani, ji møg-a lwängi ki kur, ba ji møg-a ngänyi ánäg. Wëy wöd møg-a áöri yi Yëso Krïstø wë, kinni o ngan-a áyïëy ki en kur. Wëy wöd møgani, bene gen a ngänyi kïddi wëy loj. Kipe kinni wëy loj ábëëde ba ákyel ki gen. Kì yij cyäng møg, de ányigø kì yij Jwøk. Wëy wöd gen a ngäny. Gen a ngäny wøw kì døøj. Ánäg tige ge ngäny. Kipe kinni ge ying kej ákyel bene wäg-a ánäg kyel. Kì bang-a menani, cyäng-a áyïëy yï dhanhø ki Yëso kì cingi. Ceg-a áneggø yi Yëso ki wëy wödø me kori. Bali. Keløg-a ji yøw yïëy ki Yëso kì cingi dicyängtïn. Ge ánëngi ki wëy wödø ángwen. Walà ábïdhäg. Ka dhuk me ka ji møg-a ákyel cingi yïëy. Ka dhuk me ka ji møg-a ákyel cingi yïëy. Ka dhuk me ji møg-a ákyel cingi yïëy. Meni nyodhø kinni, wëy wödø møg-a ying budi Jwøk, ge ánëngi ki gwøg me gwøg gen. Wëy wödø møg-a ying budi Yëso Krïstø wë, ge ánëngi yïn ki gwøg me gwøg gen. Keny-a ógwøg gwøng ni yïn, møg-a kømmi Yëso. Kinni keny-a óbëën en, keny-a óbëën en, e ya wëy wödø óren, wë tungpiny gen ángwen. O wëy wöd møgani, bï ge be käl-a ji gøn. Ji ni ge ngäny-a kedi, ba cyäng-a áyïëy gen ki Yëso kì cingi. Gwøg mi, gwøng-a ácwøl yïn yi Yëso, path gwøg me cuggi ki gäyø yïí. Path gwøg me cuggi ki gäyø yïí. Kipe kinni, ba gwøg mi nëngi ji ki nenathe. De gïj men-a per gø tek. Ba kinni yï dwa be yi ngäny wøw. Kinni gïj men-a ácïb bëëdi. O mëggi ji. Gïj cam men-a mëggi yïn yi wïyi. Ba gïj cam me nëngi ji ki nenathe. Yï dwa rum ki ber gø kidøøj. Yï dwa rum ki ber gøn kidøøj. Gïn-a köbb-a yïn, a ciggi yï kenyni, kì wööd men. Ba kinni, gïjø men-a kïdhi be gwøøg kì kömi piny kenyni. Bong dhanhø ákyel, ma gëne ki gwøg. O bong dhanhø men-a ógwøggi. Kipe kinni, gïjø menani, ápyël ka beri, ápyël ka nyingi. Kinni beri yïn ógwøggi. O ji møg-a ákyel, da jammì ápyël ki beri gen. De gïj men-a ber gø tek. Ba kinni yï dwa bëëd yi ngäny wøw. Kinni gïn ying yïí. Ba gïj men-a ber gø tek car. Ber gø tek. Døøjø kinni opyëw wëggi yien. Døøjø kinni oumi wëggi yien. Døøjø kinni o yïëy wëggi yien. Kipe kinni, tege per gøn, a yod yïn. Tege per gøn yod yïn. Tege per gøn yod yïn. Ya ca yï köbbi, yïn a nyi mya. Ko mya, men a lïngi wöd men. Gwøg Jwøk. Ba dwaddi muwafaka min tyëng gulun. Gwøg Jwøk. Ba dwaddi kinni o tyëng gulun. Ge käb, ge wänyi wärd gen kinni wø yïëy kì wärd wø men. Wë kedh be gwøg gwøg Jwøk. Kipe kì keny-a ácwøl yï Jwøk. Jwøk nu köbbi tyëng gulun. Nu kedh be ngäjji wïyi. Nu kedh be ngäjji mayi. Nu kedh be ngäjji jalgøli. Nu kedh be ngäjji cyëggi. Bong dhanhø ma ngäjji en kì kelli tyëng gulun. O bong dhanhø ma kwajji en. Kinni o yïëy. Kinni o yï muuj en. Bong dhanhø. Da yïn aköbben. Akööbø ka yïn. O yïn a nyudh en. O gïj men wede kïdhi be gwøg. Ba en a kedhi be gwøgi. Ba en a kedhi be gwøgi. Bong tyëng källi wun ma dwaddi kinni o ge yïëy gen. Kipe kinni, gïjø menani path-a ittifaq meny-a cub kì bang kì kene tyëng gulun. Ge kì Yëso Krïstø wë. Gïjø menani ya ka mun kì Yëso Krïstø wë. Gwøg men-a ácwøl yïn yi Yëso. Gwøg menani, wiy gwøg yïn. Gwøg men-a ácwøl yïn. Wiy gwøg yïn. Gwøg men-a ácwøl yïn, wiy gwøg yïn. Gwøg menani ba en opyëj yïn. Da wör meny-a wör wa, kinni dhanhø bene opëjji møge. Cang obëëd-a wïya, opëjji møg gøn. Obëëd-a nyi mya, opëjji møg gøn. Obëëd-a maya, obëëd-a men dhanhø opëjji møg gøn. Yëso okööb ka yïn. Ba yïn opyëj en. Path-a wïyi opyëj en. Path-a mayi opyëj en. Path-a jalgøli opyëj en. Path-a cyëggi opyëj en. Bong dhanhø ákyel kel tyëng gulun men opyëj en. Da yïn kiri, yïn opyëj en. Kipe kinni, ji møg-a áning ki wazanat. Dhanhø men-a bang cän, ba en a pyëj Yëso Krïstø wë. Kinni, o di yïëd. De gïj mia, keløg ba lung yi gwøg. E da ba nyi wëggi ji møg-a göög, a lugø kì bag, a göög kì bag mia. A ba nyi mëggi ji møg-a göög kì bag mia. Gwøg ni gwøg gen. Gïn-a mëggi yïn. Ba yïn opyëj dicyängtïn. Ya dwa kwäjjø kì yïn kì kenyani. Keløg Yëso tøgø kì yij bëëdi, ya dwa ya kwäjja yïn. Kipe kinni Yëso kööb kì kwøbb-a rang wanana. Kinni yi ngan-a en tøgø kì bëëdi gøn ba dhanhø mø thøø. Men ba kwäj men tyel mal wa kwäj wa. Keløg Yëso dwaddi nu be bëëdi, ya dwa kinni o kwäjji men. Kwäjji ya kyel. Wuö Yëso Krïstø wë, yïn a Jwøøg tyëng nënn ki tyëng thøø. Ya nënn ni ka köbbi kì yij wäny. Kinni dha men nu yïëy yïn, a nu di yïëy ki yïn, ba dhanhø mø thøø. Ya yïëy kinni ya ba dhanhø mø thøø. Kipe kinni bong nywäg kì ka ma ki yïn. De ama yï kööb kinni bene yïn a nënge ki wëy men obëëd ya ba dhanhø me yade nënn-a the. Ya kwäj kinni bï e yï bëëda. Ama yïn a ba nënn. Nëngi yan ki nënn. Wuö Yëso, yïn a thøw ki bërra, yan a ngan orøg. Ka remi odëng kì wädhi na rïw. Bï, lwøg yan kì yij cödhø mia. Lwøg rumma, lwøg cinga, lwøg nënna, lwøg tyela, lwøg dëla bëne gøn. Kì cödh men-a cödh, a cödh rya en. Lwøg yan ki remi. Pwøj ba møgí. Kipe kinni ya yïëy, kinni dicängtïn bene yïn a cwøl ya en, yij bëëda. Ya yïëy, kinni bene yïn a nëngi yan ki nënn, bï, me kwany pyëwa, bï be jag yan ki bøli keny. Amen. Kwäjji men-a ákyel. Ya kwäj ki bëëri ji møg-a árum. Ji møg-a ágwøg jwøk. Nenni gen kinni da bøli keny me bï. Men-a ógwøg jwøk. Kinni i da bøli keny me bï. Men-a ógwøg jwøk. Ji møgani, bøli keny-a røm gen, ba kinni en, wiy kedhe be køny wïyi gøn. Wiy kedhe be mädhi tyëng gøl gen. Ya kwøj wøw, taajil men-a ying yïí ba kidi. Ruuw men-a nëngi ki taajil en. Kì ri nyingi Jesus. Yïn a wëy møg. A nëngi dhanhø ki rum møg. A kidi. A köbbi kinni bøli keny ni nuti bënn. Bøli keny-a ógwøg yïn. De kinni wiy gïn gwøg en, wiy gïn gwøg en, wiy gïn gwøg en, wiy gïn gwøg en. Ka yethi cyäng óthum-a kinni wiy gïn gwøg. Keløg gïn-a ómø gwøg yï gøn yuu gwøg en. Keløg gïn-a óthum gïn-a yuu gwøg en. Keløg, keløg, keløg. Wëy møg-a köbbi kinni keløg kì läb men. Ya ca yï köbbi kì bøli keny kì ri nyingi Jesus. Bï wøk kì läb men, bï wøk kì pyëw men, kì ri nyingi Jesus. Dhwödhø ki jammi bënn møg-a yï ka göggi yïn, møg-a a kääl yïn. A wiy yïn o ngani köbbi kinni wiy gïj men gwøg e mød. O kadh be gïj men-a cwöd møg-a cwøl yi Yëso Krïstø wë. Kwany jammi kì bøli keny, kì ri nyingi Jesus. Kì ri nyingi Jesus. Kì ri nyingi Jesus. Ya ca yï köbbi kinni kadh. Kedhi. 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 Kì ri nyingi Jesus. Dhwödh. Wuö wïya ya kwäjji ki bëëri gøn. Yeb wang gøn. Yeb wang gøn. E cwöd mi. Yeb wang gøn. Gïn-a ámëggi yïn. Kinni ba gïj me bëër gø teg car ki ma dwøng. Kipe ba gïj piny me nëngi yï ki nënn. Yeb wang gøn kì gïj menani. Yeb wang gøn. Yeb wang gøn wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Kì bøli kenyani. Ya dwa wa kwäjji ki bëëri tyëng käl. Mi ji møg-a cwøl yi jwøk. Wa kwäjji wa kì bøli keny ki bëëri tyëng käl. Møg-a ji møg-a cwøl yi jwøk. Wuö wïya. Ka cwöd yïn. Ka cwöd yïn. A cwøl Debïd yïn. Wïyi gøn ábëëd kwïj wøw. Yï bï ya jammì mi pyël yi yï. Gïjø men-a ábëëd nud ba kinni wïyi gøn. A ca yïëy kinni wiy gïj dwaddi yïn. Ki bëëri wärgø menani wiy pödh-a en en. Ji møg-a cwøl yï bënn, yïn o lwöbø ki tyëng käl gen. Ka Jeremiah köbbi yïn, kinni kang-a be yïn nuti yïng, yïn nuti kïdhi yij mayi, yï be yï ba cwøl o yïa. Keny-a mi nywøl o mayi, yumi ákwër. Ábëëd mayi gøn, ge ki wïyi gøn. Nuti ngäjin. Ya kwäjji wuö wïya. Ki bëëri tyëng käl bënn. Møg-a yï cwödø ki ji kì yij kälani mø gwøg gwøg mi. Ya kwäjji ki bëëri käl møgani. Yeb nying gen. Yeb nying gen wuö wïya. Kinni gwøng-a ácwøl nyaag ge yïn. Gwøng-a ácwøl wäd ge yïn. Gwøng-a ácwøl jal gøl gø yïn. Gwøng-a ácwøl cïg gø yïn. Ba gwøg, ma mi ki tyëny kì pari mal. Wiy wuö, ge bëëd ge ba ji, ma ba gyëdh ki bëëri cwöd menani. O bëëd ge ba ji me cung ki yïn, kì yij cwöd men-a cwøl nyaag ge yïn, kì yij cwöd men-a cwøl wäd ge yïn. Wuö ama yï köög kinni ri biny wiy yïn, e bong dhanhø me köbbø ki bëëri. Kì bøli keny ya kwäj ki bëëri yethi käl. Møg-a bong ji me cung, mø ba tyëng kwäj kì yethi käl møgani di cängtïn. Kì kelli käli Cøl. Ya kwäj wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni wiy maaji kodh yïn kì yethi kälani. Tïngi mal ki ji kì yethi kälani. O maaji lyelø kì yethi kälani. Wuö Yëso Krïstø wë. Ji møg-a jøggø kì tyëng käl gen. Ya kwäj wuö. Kwøbb-a kwøbbi yïn kinni wëy ókädhi yï ji møg-a ba tyëng käl. Ka ji møg-a cwöl yïn óman gen. Kì bøli keny. Yïn a wëy møg, ya ca yï köbbi kinni yï ba tyam. Nyigi, kì yij rummi jini, kì ri nyingi Jesus. Bong käjji. Dhwödh, kädhi, kì yij rummi jini, kì ri nyingi Jesus. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi wuö Yëso Krïstø wë. Ama yïn a cwöd. Ama yïn a ke be cung kì kömi cwöd møgí. Gïjø men-a kwäjji a keny ki bëëd nyigi møg-a álïng wööd men. Ba kinni käjji di gen. Wiy cwöd mi nenni kì bëëd gen. Wiy cwöd mi nenni kì läb gen. Wiy cwöd mi nenni kì gwøg gen. Wiy cwöd mi nenni kì yij käjji cädh gen. Wiy ge nenni gen cädh ki ba nyigi. Ge nenni gen ni ki nyi nön omel. Ge nenni gen ki nyi nen car. Kì yij muuth ka tyam gø muuth. Nengi nywøli møgani ki tyam. Amen. Kì bøli kenyani. Yïn a dhanhø men-a nud ki yan kì yij lany keny. Wuö, dhanhø men-a nud ki yan kì yij lany keny en. Ya kwäjji ki bëëd kwar gøn. Ya kwäjji ki bëëd nywøl gøn. Wuö Yëso Krïstø wë. Wiy yï lidh en, a yï göögø kì yij kwar gøn. Wiy yï lidh en, a yï göögø kì yij nywøl gøn. Yï Jwøk men-a mø yodø yie. Wiy yod en. Nyudhi ri en. Nyudhi ri en wuö Yëso Krïstø wë. Nyudhi ri en kinni nyaar gøn ócwöl yïn. Nyudhi ri en kinni kwaar gøn ócwöl yïn. Kipe ogwøg mi gwøg en. Ji møg-a bwøn gwøgi. Ji møgani møg-a bwøn gwøgi. Wud a gwøg ma cïb ge mal kì bøl gwøgi. Kì bøl keny ya kwäj ki bëëd gen. Yieb nying gen kì yij wööd men. Köbbi kì yethi pädhi gen wuö Yëso Krïstø wë. Köbbi gen. Köbbi gen wuö. Yïn a Jwøk men-a cwäjji pyëw dhanhø. Wiy yod gen di cängtïn kinni da wööd ma köbbi gen. Kinni da gïn ma tyëny yïn kì rum gen. Gwøg gwøg mi kì ri gen. Ya kwäjji wuö. Kwøbb-a kwøbbi yïn kinni da wëy wööd ma muuj yïn. Ma korø ji møg-a yïëy ki yïn. Ji møg-a gwøg gwøgi. Wuö ya kwäjji kinni wëy wööd møg-a cïb yïn ba wëy wööd møg-a lïng. Wëy lïng nyigi møg. Nyag gen. Wëy wööd møg-a cög, a gwøg yïn ba ma gwøg. Ma gwøg gen. Wëy wööd møgani, gwøngani, gwøg kì ceth. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki bëëd ji møg-a nuti yïëy yïn, kì yethi käl ji møg. Käl ji møg da ji møg-a nuti yïëy yïn. O ji ni ne, gen a community ni kì ge ba tyëng thøø. Wiy nenni mi men-a kääl ni bëëd ji møg. Wiy nenni menani kedhi be nenni. Nëngi ji møg ki nen. Wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe wø rëb kì bøli kì keny kì yï kwäj. Wiy nyingi o lejø nyigi, kì keny ni keny ri gen. Ka wiy meddi røw men-a nyi käl yï. Ki mer men-a nyi muuj yïn. Ki meddi pyëw men-a nyi muuj yïn. O bëëd ba jyääg kì pëggi ji møg kì bøli keny. Wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Gyëdhi Jwøk o bëëd ki wun. Wu ji møg-a ying Elany ki Yakyel, Kwashi ki Ashol. Wu bëën wiy ji møg-a nud kì a bëëd ge nud ki ji møg-a nundu nanan. Ki ji møg-a lïng wööd menani, wiy Jwøk gwøg mi gøn gwøg gen kì bëëd mi wun. O yïddi kì bøli keny mini men, kì usbu men-a kyel, kì ri tegø mee. Wu ba mädhu bënn, kì ri nyingi Jesus. Amen.